И дуьньядал гьарда вичин гел тада. Ава гьардахъ гекъиг тежер вичин рехъ. Садбуру, гьей, ракъини хьиз нур гуда, садбуру ваз бахшда даим къайи мекь. Акьуллуда циферикай кьадач дерт, ада вичин варарив гъам агуддач. Бахтлубуру бахт туькӀуьрда алахъна, туькӀуьрнавай чараданди къакъуддач. Тади къачур гьар вацӀ гьуьлуьв агакьдач, кьвал хуьзватӀа, хъуьтуьл жедач кӀеви къван. Эквдай чирагъ яргъалайни чир жеда, цӀуру лемпед фад туьтуьниз гъида чан. Циф цифедик какахьайла марф къвада, хваларикай, кӀамарикай вацӀ жеда. Синих квачир крарихъди къекъвемир, гьар са цӀалцӀам чархунални кьацӀ жеда. Агъуз хиле майваяр фад атӀуда, виниз хилев гьармадан гъил агакьдач. Бязибур гуьгьуьл чӀурда рикӀер хаз, рикӀ шадарун гьар садалай алакьдач. Гзаф тӀуьрла виртни туькьуьл аквада, артух хьайла бегьер хада тарцин хел. Гьар инсанди вичин жигъир, вичин рехъ, гьар инсанди атӀуз жеда кьадай гел. ВикӀегьвал бурж къачуз жедач масдавай, кьел гьарадан рикӀин къене кӀанда икӀ. Кьегьал касди зегьмет чӀугваз датӀана дуьнья рамда, аваз хьайтӀа чанда рикӀ. И зи гафар на рикӀелай алудмир, уьмуьр гьалмир на винелай, чан зи хва. Ватанни эл на мецелай авудмир, руьгьдин ивир хуьх кӀевелай, чан зи хва.